ترک نا موسم شروع مننگ تون اوار اوار بلوچستان نا ایلو علاقہ تون اوار ضلع سوراب ٹی ہم پر ترندی اٹ مننگ ٹی ء اور اکثر وقفہ وقفہ جاری و ساری ء۔ ایلو کنڈا اگہ نن چکین تو داکا مست مروکا پر تیٹی ہم علاقہ ٹی نقصان مسسک، ہرا ہنوکا پک ئسر سیلاب نا۔ اوکان پد دا ارٹمیکو پر نا لہراک او تیز انگا کہ ہرا تیٹی مخلوق نا کرے ہرا کمزور انگا کمرہ غاک او، ہراتا کرے چھتاک جوان افس یا کہ کچا، او کافی متاثر مننگ ٹی ء۔ ایلو کنڈا سوراب نا ہرا کہ بازارے، بازار اٹ ہرا پڑیک تمرہ، باران رحمت نا ہرا پڑیک تمنگ کہ مخلوق خوشی کیرہ، لیکن ایلو کنڈا بازار ٹی ہرا کہ گٹر، ہرا لینک او دیتے کشوکا، او برابر افس اور او بندی نا وجہ آن مخلوق کافی جنجال نا شکار مننگ ٹی ء۔ ببو نن تون اسہ ارا مخلوق ہیت کریر، اوتا ہیت و گپ آتے نمے بنفن۔ اور دانا ہندن بندوبست کے کہ دا نالی نا دیر پیش تنگے، داکان پیش تنگپک، ہندا وجہ نن باز پریشان ان، دا گند گمساتان بیمار مرینن۔ ننا دادے کہ مسئلہ دادے کہ ننا دا پھر مسک دیک کارہ دکان تا تہٹی۔ اور دا گند گمساتان باز مسئلہ نن کہ مریک۔ سینہ ننا چونک بھی مریرہ۔ جناب اعلیٰ تان گزارش ء کہ انتظامیہ تان کہ صفائی اس کیر، گڑاس کیر۔ سر، باز پریشان ان دافتا وجہ آن۔ ارٹمیکو دافتے صفائی ہم کپسہ، تو تقریباً دا خالی دا پلاسٹک آتا پھر۔ وس کہ ہم سر ہنانن دفتر آتیا، پارینن تا، بس ہندن بہانے، بس اینو برینہ پگہ برینہ صفائی کینہ، دا دے ہندن ٹائم پاس۔ مخلوق نا ہیت و گپ آتے نم بنگرے، اوتا ہندا پاننگ اس کہ رمضان شریف نا خاص کر بابرکتا مہینے ٹی نماز کے ہننگ کے ہم نن محتاج ان۔ اگر کان تو دا نالی تا دیک ننا کہ پچاتا لگیر تو ننا نماز ہم مفک۔ ایلو کنڈا کہ ارے کاروباری حوالہ اٹ ہم نن کافی پریشان ان۔ ہرا گراک ننے آ بریک تو کافی پریشانی اودے مریک اور اونا ہندا پاننگے کہ بھئی نما دکان تا مون کچرہ ء، لہٰذا کرے ننا کاروبار ہم فرق بننگ ٹی ء۔ اوتا ہندا خواست اس کہ ایم سی سوراب کرے داتے جوڑ کے اور زوتان زوت قدم ہرفے داتے کن تاکہ مخلوق جوان وڑ اٹ تینا وخت ء تیر کیر۔ کیمرہ مین محمد امریکی تون اوار، سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔